Zèk, doe mós ouch vandaag mer get doon. Noe bön ich vandaag, ich höb 'n hiele prachtige hobby. Want ich bön jaeger mit hert en mit ziel en mit 't gewaer. Nae, want ich höb 't van gein vremde, mien vader, dae joog vreuger ouch óntzèttend väöl achter mich. En, hè, want ich weit good, wie ich de ierste kier mit, v'r wore same in de krotte aan 't sjoefele. In de biet laag ouch zoe'n sjoeane vètte haas. Ich zèk taenge mien vader: "Dao ligk d'r ein." En ich proef 'm taenge de vleugels óm de hiek. Ich snap mich ónger 't gewaer. Ich groef 'm op. Mien vader, dae löch e bieteblaad op. Ich zeen drie krotte en 'n vrouw. Mer dae haas, dae bleef sjoean ligke. Ich zèk taenge mien vader: "Dan höbbe v'r weer de vörige jach dao laote ligke." "Kóm mer," zaet 'r, "dan gaon v'r ós dao ein opdrinke." Wèts se, mien vader, dae lös 'm nogal gaer. En ich höb 'm lever. En zoe, dao kwaam toevallig eine Pruus oet Duitsland binne. Veur dae mien vader nog ins te gaon, zaet 'r: "Bitte schön." "O," zaet mien vader, "nog drie rieje, dan haw v'r de sjoon." Kóm v'r thoes mit dae haas. Ich zèk: "Estebleef, mam." "Jao," zaet ze, "v'r höbbe noe zoe get mit nao hoes, hè. Dae haas, dae ruuk al e bietje." "Jao," ich zèk, "'t waer noe tied det v'r 'm sjote." Zaet ze: "Noe 'ne fatsoenlike haas gesjote, en angers sjeis se mer oet mit det gejaag." Zèk: "V'r gaon vandaag weer jage." Fijn, v'r lepe door det veld, mien vader en ich. En ins laog zoe'n sjoeane vètte haas achter e spier graas. Ich pak mich 't gewaer. Ich: "Ui!" "Halt," zaet mien vader, "es ich dich sjoean zeen staon," zaet 'r, "dan bön ich gruuets op dich. Mer laot ós 't zeker veur 'nen ónzekere pakke, ich staek 'm," zaet 'r. Haw v'r de ganse daag, jao, toevallig nog gein eine gesjote. Ich dink, dan köps se dich 'ne veerdige. Lepe v'r óngerwaeg nog door det jachterrein en doe kwaam v'r toevallig eine haas taenge en ich sjeet mich niks, dae bleef sjoean zitte. Ich dink, sjeet nog mer ein, det zal ich waal neet gehuurd höbbe. Jao, dan kómme v'r bie de polier. Ich zèk: "Ich höb gein hulp, ich höb waal hulp, mer die zeen panklaor, die kómme zoe oet de diepvries." Zèk: "Det deit niks, drie in ein gezèt, num ich ze mit nao hoes." Kwaam ich thoes, ich zèk: "Estebleef, mam," ich zèk, "en zelf gesjote." "Jao," zaet ze, "det mós se mich wiesmake, det is gezónd neet good. Die höbbe nog gein vel mier óm, hè." Zèk: "Die höb ich vanmiddig allebei gesjote in de zon." Zèk: "Mit die hits loge die achter 'ne stroek te vrieje, en hawwe zich die jas oetgedaon, höb ich ze zoe gesjote." Nae, want lèts eine collega van mich, dae haet zich bie ós nog eine hóndj gekoch, eine jachthóndj, eine gooje hóndj, want dae deeg al neet gaer weg, hóndj neet. Waas eine hiele aparte hóndj, want dae, eine hóndj zag: "Kums se hie of kums se neet?" Zoe'n hóndj waas det. Jao, en dan kwaam dae. Of dae kwaam neet, mer dae loesterde altied. Nae, want 't lèts waas 'r nog mit 'm in Duitsland, waas 'r mit 'm gaon jage. Waas ouch eine speciale hóndj, es de collega mich sjoot, ich wis 't nog waal van te veure, en ging dae achter eine boum staon, dae riskeerde niks. Toen waas 'r 't lèts mit 'm op jach, toen stóng geine boum mier, dus ich weer eine nuje hóndj mótte koupe. Mer ich zèk, de sjoonste jach is de jach op de wilde verke. Bön lèts in Braeburg gewaes. Noe, det waas 't gelök van mien laeve. Dao kwaam die ein troep verke aan. Mit veurop e verke. Minse, es e verke sjoon kós zeen, mer det waas e sjoon verke. En toen kreeg ich 't sjoonste vernuf van mien hiel laeve. Ich lik aan. Ich buig de luch krom. Ich sjeet. Mer ich bön 't slachtoffer gewore van mien eige vernuf. Mer jao, ich zègk, en dao kómme weer geregeld, jao, die jaegers biejein. Det is altied enorm sjoon. Veer höbbe ein soort reünie, zelfs de apostele höbbe lèts nog ins ein reünie georganiseerd. De apostele hawwe Jezus dan ouch bie ós geneudig, toevallig waas ze zelf ouch nog gekómme. Zote ze 's mörges in de hemel get te vruugsjoppe. Mit ein gooj fles wien en zaet Petrus: "Veer mótte eigelik trök kónne gaon nao aarde," zaet 'r. "Vreuger, dao höbbe veer zoväöl gevès," zaet 'r, "in 't mieër van Galilea." "Kieke of dao waal get gaonge is mit die watervervuiling," zaet 'r. "Dao mós..." "Jao," zaet Johannes, "det is good, dan gaon ich gewoon nao de Jordaan," zaet 'r. "Dao höb ich väöl uur geduuk," zaet 'r, "ich nog gein vaam mieër druueg aan 't lief." "Oh, det is good," zaet Christus, "laot ze mer gaon, dan zeen veer ós ein paar daag vroeger veur." Die zich ein bus besteld en dao vore ze nao 't mieër van Galilea, jao, hawwe zich e vèssersbuutje gehuurd, wèts se, vreuger hawwe ze d'r zelf ein. Mer die zeen later ouch gesaneerd gewore. En Petrus haet nog lang in de bijstandswet geloupe in Jeruzalem. Hawwe zich nog ein paar vèssersnette gehuurd en dao rede ze veur 't mieër van Galilea op. Zaet Petrus taenge Christus: "Loup nog ins euver det water," zaet 'r, "wie ich det vreuger höb gedaon. Waas toch prachtig, hierlik waas 't. Dao kalle noe de luuj nog euver," zaet 'r. "Jao, jao," zaet Christus, "det höb ich vreuger gedaon, det weit ich," zaet 'r, "det höb ich gedaon, doe bös jónk en doe riskeers get." "Mer jao," zaet 'r, "ich bön noe al eine daag ajer, det geit dich toch neet in de kleier zitte," zaet 'r. "Kóm op," zaet Johannes, "geer kónt alles," zaet 'r, "loup nog ins euver det water." En Christus, dae stap euver det buutje haer, dae trooj baovenop det water en klaats, zoe dan en achterin. Jao, det snap ich neet, zaet 'r, wae mit die päöl oet det water geit. Nae, want ich wil mer zègke, de kóns niks mieër riskere. Vandaag van die gaste, det, ich bön d'r waal ins zat mit de fiets hie gekómme. En dan waas d'r ein incident, zat ich mit eine van de pliesie, jao, nog hie, mer jao, en dae zaet: "Höbs se gein achterlicht?" Jao, ich zèk: "Waat, eine regel?" Ich zèk: "Ich bön hie weggereje, brandje 't nog wie ein hel bie ós." "Jao, det is toch gein achterlicht," zaet 'r. Jao, ich zèk, doe mer rustig. Ich zèk, det bie ós weggereje, brandje 't nog wie ein hel. Ich zèk, kóns se nog gaon kieke bie ós, det. Noe, det is, doe höbs gein achterlicht en noe zèk mer, wie zit 't, 't kótje veurbie? Jao, ich zèk, doe mer rustig. Mer kalm, ich zèk, lik zoe zelf get op te drejje. Ich zèk, wie ich bön weggereje, brandje 't nog wie ein hel. Noe jao, zaet 'r, dan nog ins effe. Ich zèk, dan wèts se waat, drej ins dae draad en gaon ich achter 'm kieke. Nae, zaet 'r, laot mich mer kieke, drej doe mer dae draad, zaet 'r. En hae achter de fiets, jao, det is, det kan gein achterlicht op zitte, zaet 'r. Jao, mer ich zèk, waat zèt 'r noe? Ich zèk, dan bön ich det verlaore. Wie ich bön weggereje, brandje 't nog wie ein hel. Ich zèk, dan bön ich det achterlicht verlaore. Nae, waat, mer det, ich kiek te good, ich kiek det te good, zaet 'r. Mer det, ze haje gegete in spatbord, zaet 'r, wo det achterlicht gezaete haet. Jao, ich zèk, dan höb ich waal ein pijn. Ich zèk, bön ich det zeker ouch nog verlaore, huur.